A nko peteko la ketholeshü phrüshükelie chülietuo. A phrüshüketuo liro, Johan thuthe 16 khusokhu 5 nunu 8 ketso. Johan thuthe 16 khusokhu 5 nunu 8 ketso. Puo tsü gei thukeshü cayieu Kemesa Ruopfü mhatho. Derei a cie we a ketsekeshü ki votatuo bate, sirei nieko miapuorei no kirapuo voteya ga idi ketso mo zolie. Derei a nieko ki hako pukeshü la nieko nou kemezhie phi bate, sirei a nieko ki pu toushütuo. A tuota kecü we nieko la kevi zo. Kekreilamonyü a tuota mo liro o kilu nieko ki vorlie lho. Derei a tuota liro a puo ketse pie nieko ki shütuo. Mu puo vor ro kijü kephouma, mu kemiatho, mu kepejo dze tha toupie kieshütuo. Uko diebo liro khusokhu 8 va puo phrülashütuo. Mu puo vor ro kijü kephouma, mu kemiatho, mu kepejo dze tha toupie kieshütuo. Süketso, Niepuu bu japie u dieko mho gei sükelieu shüliecie. A Jisu la a nu kenyü siya mo, puo kekhrie nu a rülilieya, puo a nu do mu a menguko si di, pekhrie a nu puya no a vie. Jisu rübei, Jisu rübei, Jisu a khrie tsishüya. A mezhieko kenei chütaya, puo a penuo ba liro. A Jisu siketa la a tsüzhieya, kijü ha we süu silie lho. A kesuo kheko mu ki mu sü vor di, puo kenei kezieu süu a lho. Jisu rübei, Jisu rübei, Jisu a khrie tsishüya. A mezhieko kenei chütaya, puo a penuo ba liro. A Jisu la a kemerü puo bate, puo a la nu di ziepfüu zo, puo a dzü keku keziko pu puoya, a tei si bu teiso chüwaya. Jisu rübei, Jisu rübei, Jisu a khrie tsishüya. A mezhieko kenei chütaya, puo a penuo ba liro. Jisu rübei, Jisu rübei, Jisu a khrie tsishüya. A mezhieko kenei chütaya, puo a penuo ba liro. Johan 16 verse 8u pie nko diebo tsüshü, a hau phrüpie keza lashütuo. Mu puo vor ro kijü kephouma, mu kemiatho, mu kepejo dze tha toupie kieshütuo. Jisu Khrista puou ki volaketuo ki, Puo siedziko ze kerüchü ketha nu puo di hau pukeshü ngulie. A, a puou ki votatuo, sirei o kiu sü Kemesa Ruopfü ketsepie nieko tsütuo idi pushü. Kemesa Ruopfü vorlie tse, kijü kephouma, kemiatho mu kepejo dze thapie kijü kieshüketuo sü ngulie. Kemesa Ruopfü mhatho kekra keba donu nko diebo chükesau nu ha mhaca kemeyie se tuo di ngulie. Puou tse kijü kephouma thashütuo isi. Nko siyakezha tuoi, kijü ha kephouma thuo chüpfü keba kijü. Seyie kekreikecü, themia puo color kekreikecü, kedi kekra, morei themia u kelhou thau kekreikecü sü ngulie. Mu süsü kinyi morei, kenyi morei kejü, mhasi kecü morei mhasi kemo, kikru, kekho keke, u nanyü kekreikecü, krüta peyu kevi morei kethachü, u mhicie petsekecü morei si mokecü rei, kelekemedo kekho keke, kijü ki ha mha puorhi kekreikecü chüpfü bawe. U kijü thie haizü di uko kesi tso molie vi, morei kengu tso mo rei, kephouma mhathoko mehoshü ro, Bible nu u ki pukeshü, Galatia thuthe 5, khuso 19 nunu 21 mehoshüliro, hanu thupie kezhüko chü phrephrekecü ngulie, mu süko sü a phrüpie kezha rei sünyü ba. Galatiako thuthe 5, khuso 19 nunu 21, süko sü pie mesa kemo, kerüyokecü, mia rhei kerüsuo, themukecü, kengu kemvü, kegikecü, mia ngu rokecü, nupfhü nuyie, kemekecü, kedikrei, u rüla kreikecü, mha kemehou, meze melukecü, meze di, kethenga si kemo, mu sükemhie kekrei rei sa. Kephouma chütakezha, Bible nu thupie kezhü hako ha, thiedzü lhoukevorko rei, tsie lhoukebako shierei, hako ha chüketuo ngulielie si. Kephouma tsie phrükeshü hau nu zo kemo, sükemhiekecü kekra rei ba idi pushüte. Mu kephouma chütakezha hau, Niepuu puo neiya mo. Mu themia puo kephouma chü bata liro, Kemesa Ruopfü vorkelie ki, themiau bu puo kejo kephoumako phralieketuo la, puo bu puo kejoko si lalie di, Niepuu mhodzü nu phralalie di, Niepuu bu puo kejo vashüketuo la, kephouma thapie themiau ki keshü uko ngulie. Themia kekra Kemesa Ruopfü vorlie di, u melou khrüshü, mu Kemesa Ruopfü ler puo mhatho chü sedelie tse, u kephouma phra zo, mimia u thekeshü kemhie, mehoumecie, kramia do nei chü di, kephouma valie kemochie phra batakecü, nko süko sü ngulie. Ketho we, kephouma phralie mo sünunu, u sü phralie mokecü shie, kephouma die chütuo zokecü shie, kephoumau nunu, u sü phralie mokecü shie, Jihova die nu pushüte. Kephouma chüketuoko, Ukepenuopfü kedi welie kenjü, isi sü. Derei thie uko lesson nu, uko ki pukeshü, mha puorhi kreiza zü puo pushü. Kijü kephouma thashütuo ikeshü, uko mehokeshü shie. Kijüu ha kephouma madi puo idi pu di nhie. Kekrü kedi pezha sekewa puo, Kemesa Ruopfü sü thapie kijü kieshütuo idi pukeshü sü kedipuo ga liro, Jisu Khrista kijü hanu ha lhoukevor teiu nu themiako Khrista di puo pelelie mote shie. Puo melieta, puo lie pie puo vie chülie moketa, nko süsü ngulie. Derei Kemesa Ruopfü ha vorlie tse, themiako bu kalaketuo la mo di, themiako bu Khristau ha Niepuu zo we, mu themiako kekrüketuo nunu u bu rüreilieketuo, kephouma phralalieketuo la nu, mha hako ha pie u pesi pengou layakecü, nko süsü silie we. Themia kehoupuorei kephouma phralie, mu kephouma chüsa mota liro, kelalieketuo Niepuu die nu u ki pushüwate. Jisu Khrista dze seko thedze puo tuoi zo di kepuwalie kenjü. Derei Kemesa Ruopfü u ki pushüyakezha, we Khrista pele mota mo kisi thiedzü, kijü Khrista lielie mota mo kisi puotei puo nu, sidi kephouma chü rürei mo tuota mo kisi pulie kenjü thie kelhou nu rei, Khristamia phreta hu rei, Khrista lie ketho chülie mokecü la, kephouma chü rürei mokecü, kephouma chü michie mokecü, Bible nu thupie ketuo, hakoha kephouma, hakoha mesa mo, hakoha Jihova puo nei mokecü süko rei chü rürei mo tuokecü bata mecie. Sirei, thie, themia kehoupuorei rüreilie, Khrista pelelie, Khrista puo melou nunu Khrista pelelie di Khrista liepie puo vie chülieta liro, kelalietuokecü uko ngulie we. Mhaca kenie nu pushükecü, kemiatho u tha, dze thashütuo isi. Kemiatho uko hauha kejütho nu mehoshütuo liro, kephouma chüta mo, lhoumesa, lhoukekrüwa mo, lhoumezhü mu, Jihova ze puotou chüpfü mu kepero pevi keba hau se kemiatho isi ba. Khrista pelekelie ki gei kemiatho sü khashüte isi di uko Romiako thuthe 3 khuso 22 nu ngulie. Süsie Romiako thuthe 5 khuso 17 nu pushükecü, kemiatho hauha methuo khakeshü puo idi uko ki pushü. Uko thuo kralie mo, uko thuo uko kevi kekuo nu ngulie mo, morei u mhatho kevi la ngulie mo, derei Niepuu thuo gift methuo zo di pie uko tsükeshü ngulie we. Mia puo kephouma la mia pete pejowa. Mia pete pejokewa kemhie, kemiathomia puo mhatho la themia bu mezhülie mu rheilie. Hauha Romiako 5:18 nu nko ngulie. Mu hauha Jisu Khrista la, Jisu Khrista kemiatho puo mhatho kevi la kijü bu mezhü lalie mu rheiliekecü nko ki pushü. Kemiatho hauha Niepuu thuo we puo pelekelie la khapie u tsüshü mu, kemiatho kelhou hauha puo tha puo ba. Kijüu nuomia kelhou sü ze di we keliele kenjü. Kemiatho kelhou tha hauha we puo bu metsü mecie di ba morokesuokecü nko ngulieya. Derei Jisu Khrista pelelieketa la, kemiatho kelhou lhouketuo, mu kemiatho kelhou sü theze calie di, sü se petsü di, lhou voshüketuo, nko rei sü theze peto seya. Mu sü si morosuo zo. Jisu pu tsü, Johan 16:10 nu, kemiatho dze sü a Puo ki votaketuo, mu nieko a ngu sa motaketuo zo, idi pushü. Jisu Khrista rübei, sinless and perfection kelhou. Kephouma chü mo mu, puo kelhou, vilo tsokecü kelhou, lhoukeshü, uko ngulieya. Puo puou ze kepero pevi tsi. Puo puou die ze chütsi. Mu teigei nu keker puo rübei la teigei vokecü, kemiatho kelhou rhiu thaptsi tuomia kijü kiekeshü nko ngulieya. Mu thie Kemesa Ruopfü sü zhapu chüshüyakecü, mu thie kepelemiako rei Khrista kemhie di kemiatho kelhou sü geinu nko rei teigei voliekevi, thie Kemesa Ruopfü sü zhapu chüyakecü, uko rei le petoshütuo khe. Mhaca seu nu uko nguliekecü, kepejo, moral judgment. Uko leshü nu, Johan 16 verse 11 nu pushükecü, kepejo sü kijü hau nu kediu pejo pie baketa isishü. Johan 5:22 nu, puou, nuou bu themia pete nie kecüketuo la, sü puo peleshüwate, idi nko ngulieya. Siro Johan 12:31 nu pushükecü, kijü kediu nie pepicü teiu te, puo howaketuo teiu te, isi di pushü. Mu Khrista puo mission, Niepuu Jihova unie mission puo chülie di kijü hau nu ha vor di chütsikeshü geinu, Satan süsü penyüshü mu, puo pejoketa, mu puo kikuolie di Khrista rheituoketa, nko sü ngulieya. Puotei puo nko ki vortuo, mu sü kijü nu kelhoumia pete, mu puo thuo seyie kehoupuo zo shierei, puo nie kecüketuo tei puo vortie. Siro Khrista pelielie mo kebako, morei Khrista pelielie ketako, hako ha rei nie kecü phretie. Kesiako rei kerheiko nie kecü, hako pete nie kecütie. Kephouma nu balukecüko, Satan ze di pejowaketuo, mu Satan ze di ketsepie michie nu shüwaketuo, thie kelakelie pie u vie chülie kemoko, Kemesa Ruopfü süko bu michie va chülakelho la pejotaketuo, sü rei pie, thie sü dze rei pie nko ki pu mu, kijü ki puyakecü nko ngulie we. Süla, pejowaketuo tsatie kelhou, sü mo di, kelalieketuo tsatie kelhou nu, nko kehoupuorei uko rhie chü di, lhoushü morosuo we. Pete la dienya kecü vor tse, puo za tsa shülieketuoko, puo keda kreilieta die. Puo vi tsa shüwaketuoko, puo süko nekhokreiwa die. Mu thie Kemesa Ruopfü pfhe rünyülie di, thie kelakelie pie uko vie chülieketuo la, sü kedaliecie. Pejolie kevi tsatie mo di, Satan ze di kelaketuo tsatie mo di, thie Khrista ze di kelalieketuo tsatie kedaliecie. Niepuu bu japie peteko tsüshülie. Uko thie Niepuu mhodzü nu u mezhie melokelie sü chütuo. Jihova dieu we, Jihova dieu gei kerhei ba. Mu Jihova dieu ca puo kenie kepukeshüko, hako ha geinu Niepuu bu japie nieko thie zhapu die rünyü ketha peteko gei vorkelieu chüliecie. A Niepuu za nu kecha puo chüshütuo. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Rheiketuo Niepuu Jihova, n zau bu zapuzayie chüliecie. Thetshe therhu zapuzayie pete n vie we, no rheiketuo kemhie di, o Niepuu Jihova, hieko kelhou ha rei pie n tsüya. Mu hieko n lie chütuo, n rüsuotuo, mu n zapuzayie pie sieketuo la, Niepuu Jisu, hieko hieko khakesa pie n tsüya. Süla no n Kemesa Ruopfü pie hieko tsükeshü sü bu hieko pie kecü khruohilie, a rei khruohishü, n dieko geinu japie a rei tsüshü mu, thie n die rünyü ketha, a ze di kecha chüketa n nuonuoko pete rei no japie tsüshücie. Kemesa Ruopfü bu mia puopuo kecü melou nunu puo rüchüshü, puo chathashü. Mia puo bu rei kata molieketuo la, Kemesa Ruopfü bu themia peteko chathapie, kemiatho nu, mu pejolie kenjükecü kelhou nu, ketho chau nu süliecie. Thetshe therhu kethezie pete pie n tsü di, Nazaret Jisu za nu hako se di cha mu, a mezhie molo shütuo we. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe.